Hasi getai ku. Uku terang sesi ku karaoke ku. Tiap malem Mingau ba membuat ku ade karaoke. Tiap si malem Mingau bae. Tiap tu karaoke ku bi membuat, jalmo ku bi nak mak tun karaoke o. Ati cako ke mendawai, cako lak mendawai. Garo uku. Kete ku reham, uku lak karaoke dio. Ca si situ lom de uku, uku mok mik nyanyi kuno. Kere nadeak tun. Kete seneng ade acara karaoke. O garo uku, ko madeak uku ca tu, ca mundang uku, ku teko. Mbak si nundang uku ba meti uku, ade sai gegum-gegum karaoke teko ku dau. Amu di ca lak mundang, jibeak di menea nak teras udi. Na, pek nak luam ca tu magua. Ho ko ke madeak ko baes, coa si baes ko kelem nyanyi nu kidek. Ko bedok kelem kebiak kidek no. Ko ba ko baes ya. Asai ba ocu madeak ku kebiak garang kan. Garo uku. Tun nyanyi mana mama muda ke. Ko badan nyu anak kayak kuat. "Aku punya mama muda", nadeak tun. Ku luak ko jugek kalau uku, coa si ko padahal dah. Ko ba bi tuai, wai, coa si muda ke ko ya. Oi oi, de dio aturan ba keme ba muda-mudi o nak dio. Sidom ni nyuan ada. Oi oi, de dio ca lak alau. Kalau uku ko kelem ba. Bedo oi. Boneka caki. Oi, boneka senuriak. Ha? Boneka senuriak. Au ye ko kelem ha. Jugek. Do papa no. Ngau ye ko kelem. Ye ko kelem. Mako ba nak ko ba.